Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Manúic ibáre sinó né? Siní toó. Ibá honnúa? Nukamal bái. Tóile ibár babote tuñí kissú hoitó só né? Tuñí uggúa de am pablik manúic, tuñí de asé social media mazé hasna goró, tuñí ibár babote ki hoitó só? Yían ekká gorí hoiyére fúno na. Ibár babote aññí uddúr zaní, ibáye koumolla bóli báfa sinta goríyeré, koumoré hélaf goré, koumoré thiañ foicá dan goré. Assalamu alaikum, ken asó añár adojja báiyain ókkol? Alhamdulillah, aññí bála así. Aijja eggúa onorálla cúromikká video loiyeré onorár muúntu aiccí. Onorá video hámaká saiba. Hámaká hoité hámaká saiba, kiyólla kissú hotá de asé social media mazé duñredde mui lof faiyum. Mui de asé becá-becí báfi saiyum ei hotá iín loiyeré. Kiyólla hoité sailé Nukamal báiye koumoré de asé aijjó modot gorát asé. Kintu mui yían nozanom Nukamal báiyoré e foijjonto maincé ki thiañ diyat asé yían nozanom. Kintu mui eddúr zanom de Nukamal báiye de asé aijjó maincóre modot gorát asé. Híin ki Nukamal báiyor torfóttu zadde náki oinno maincé diya badde? Yían de asé mui Nukamal báiyoré sual goittó som. Nukamal bái, tuñí zudi video faiyó de ói tákile, tuñí hámaká juab diya aibá. Ziín niki Arkanor mazé modot goijjé onorá video dekkó, kempór mazé modot goijjé onorá video dekkó. Iín ki yar agor gín no, ehón bottoman ziín niki tuñí modot wagaira gorór, iín ki maincé tuáñre thiañ diyaré diya badde náki tuáñr torfóttu doódde? Mor main sual óilde énnan. One zudi e video faiyó de tákile hámaká de asé ar uggúa video mazé moré juab diba bóli mui acá gorom. Mui de asé kissú hotá hoóin de zibá niki tuñí juab diya aibá, juab diba de asé kúla mela goríyeré mui ziyán buijjám onor hotáttu, yían de asé mui social media mazé tuli dórim. Zodi háttu diyán video di de, e video gán onorá hoddúr zani faijjó, hoddúr bála buzi faijjó, ennan comment or mazé zanai aibá. Aññí zoddúr buzi faijjí, uddúr aññí incállah zanai dim onoráre. Hoitó saidde Nukamal báiye Ruáingaré, Bormar maincóre modot goijjé de ennan ólla bóli becá-becí cúkuriya Nukamal báiyeré. Yálla cúkuriya gorí didi gile añára Nukamal báiyeré, Nukamal báiye Bormar mazé, Arkanor mazé zunnúki Ruáinga asé, únoré 5 thiañ modot goijjé de didi gile 10 kuthí thiañr suwab óibo. Yíanolla bóli añára Nukamal báiyeré becá-becí cúkuriya zanair. Onoráyó Bormar manúic zunnún asó, Arkanor manúic zunnún asó, refugee kempót zunnún asó, Bangladecór refugee kempót, uúne ekká beggúne Nukamal báiyolla bóli dua goríba bóli. Nukamal báiyottú ar no táile ki óiye? Añáráttu ar tákiyeré modot gorí no farir. Ar no táileyo Nukamal báiye koumor báfa sinta goríyeré, keéngorí mehénnot goríyeré, Nukamal báiye cectha gorí dine raite gúm no zai, koumor báfa sinta goríyeré, keéngoríyeré mehénnot gorí koumoré ekkán 5 thikka keéngorí modot gorí faribá, ekkán báfa sinta goríyeré táke de, ekkán ólla bóli becá-becí cúkuriya. Añárálla dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.